Nǔgbó ɔ́, hwɛgbe e nɔ tɔ́n ɖo mi tɛ́ntin lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ ko ɖe xlɛ́ ɖɔ mi jɛ ayǐ bó jɛ gbídígbídí. Doo nú mi ɖo Sedɔ́mɔgbɛ sín agbasá. Égbé ɔ́, mǐ ná kɛ nu dó nǔɖé wú bɔ é ɖo agun lɛ́ɛ mɛ bɔ é sɔgbe ɔ́ ɖokpó lě ǎ. É wɛ nyí ɖɔ lé: è nɔ mɔ mɛɖé lɛ́ɛ, lo nɔ zɛ mɛ wú vla, jɔhɔn ɖo nyinyi wɛ ɖɔhun. È nɔ mɔ nɔví mɛtɔn kpɔ́n, lo nɔ zɛ wǔ tɔn vaa. È nɔ kpɔ́n wunvɔ́ gbɛtɔ́ bɔ é nɔ ɖibla flɛ́ jɛ ayǐ. Nǔ énɛ́ nyí nǔ bó sɔgbe ǎ, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ nyí nǔ bó sɔgbe ǎ. Ɖó étɛ́wútu? È nɔ mɔ kpowun ɖɔ lé: mɛ lě ɔ́, é wa nǔ lě dó émí, bɔ émí kún sixú sɔ́ kɛ ɛ ó, lo nɔ ɖo nǔ lɛ́ɛ dó sin wɛ. Ɖěvo lɛ́ nyí ɖɔ lé: è nɔ kplá mɛ káká bɔ è nɔ yi hwɛ nukɔn, ɖó nɔví ɖo yǐse mɛ ɔ́ nɛ́ ja ajo dó mɛ ɖě ɔ́ nɛ́. Bɔ mǐ mɛ e ná nyí hwɛɖɔtɔ́ gbɛ ɔ́ tɔn lɛ́ɛ é ɔ́, gbɛ ɔ́ wɛ nɔ lɛ́ vɔ́ wá ɖo hwɛ ɖɔ dó mǐ wɛ. Nǔ énɛ́ ɔ́, é sɔgbe ɖokpó lě ǎ bɔ mǐ ɖó ná ɖe alɔ sín mɛ. Nú mǐ ka ná ɖe alɔ sín mɛ ɔ́, nɛ̌ wɛ mǐ ka ná bló gbɔn? Mǐ ɖó ná kpɔ́n dó Jezu ɖésúnɔ wú. É wɛ nyí ɖɔ lé: nǔ e mǐ wa dó Mawu é ɔ́, é nyí nǔ kpɛví ǎ. É ɖo mɔ̌ có, Jezu ka sɔ́ hwɛ sɔ́ kɛ mǐ. Jezu wa azɔ̌ e é ɖó ná wa bɔ Mawu ná sɔ́ hwɛ sɔ́ kɛ mǐ ɔ́, é wa azɔ̌ mɔ̌hun. Bɔ égbé din ɔ́, mǐ sɔ́ nyí hwɛhutɔ́ ɖo Mawu sín nukɔn ǎ, lo ɔ́, mǐ nyí mɛɖeɖóvo. Mɛsɛ́dó Pɔ́lu ɖɔ nú mǐ ɖo Hlɔ̌manu lɛ́ɛ sín wěma ta 5gɔ́ xixamɛ 8gɔ́ ɔ́ mɛ ɖɔ lé: Mawu wa fɛ́nú nú mǐ. É wɛ nyí ɖɔ lé: hwenu e mǐ kpo ɖo hwɛhutɔ́ nyí wɛ ɔ́, Klísu kú dó ta mǐtɔn mɛ. Ényí ɖɔ Klísu kú dó ta mǐdɛɛ lɛ́ɛ tɔn mɛ dó hwɛ mǐtɔn wú ɔ́, bó sɔ́ hwɛ kɛ mǐ ɔ́, mɛ̌ mǐdɛɛ mǐ nyí bó má ná sɔ́ hwɛ kɛ nɔví mǐtɔn lɛ́ɛ ǎ? Hun nɔ ɖo mɛ xomɛ cóbɔ è nɔ tɔ́n tán wéwé. Fí e è ji vǐ gbɔn ɔ́, mɛɖé ka dɛ́n ɛ din cóbó ɖo alin mɛ xo zo wɛ a? Gbeɖé! Mǐ ní ɖe go kpo, lo ɔ́ hwɛ́nwǐ, nyɔ̌ nyǐkɔ nyí bónú han ní nyɔ́ mǐmlá we yǐsenɔ. Kolɛ́ntin lɛ́ɛ sín wěma, akpáxwé nukɔntɔn ɔ́, ta 6 xixamɛ 7gɔ́ ɔ́. É yi sɔ.